अज्ज जया कास्ती ऐ और एह्दी कथा शुरू करने कोला पैह्लें इक बारी बड़े प्रेम ते भक्ति भाव कन्नै बोलो, "विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय।" कुंती पुत्र धर्मराज युधिष्ठिर बोले, "हे भगवान, कृपा करियै तुस मिगी माघ म्हीने दे शुक्ल पक्ष दी कास्ती दा नांऽ ते एह्दी कथा सनाओ।" फिर कृष्ण भगवान बोले, "हे राजन, इस कास्ती दा नांऽ जया कास्ती ऐ और इस कास्ती दा बर्त करने कन्नै समस्त पाप नष्ट होंदे ते अंत च स्वर्ग दी प्राप्ति होंदी।" फिर इक पौराणिक कथा सनांदे कि इक बारी देवराज इंद्र दी प्रसन्नता बास्तै केईं अप्सराएं ते गंधर्व नृत्य गान करा दे हे ते उंʼदे बिच्चा प्रमुख पुष्पवंत नांऽ दा गंधर्व ते ओह्दी पुत्री पुष्पवती और चित्रसेन दी पत्नी मालिन ते उंʼदा पुत्र माल्यवान दोनों आए दे हे और ओह् इक दूए दी सुंदरता पर बड़े मोहित होई गेदे हे। ते जिसलै देवराज इंद्र ने उʼनेंगी अपने अग्गें नृत्य करने बास्तै बलाया ते ओह् चली गे, पर ओह् इक दूए पर इन्ने मोहित होई गेदे हे कि ओह् अच्छा नृत्य निं करी पाए। उंʼदा ध्यान इक दूए च हा और इंद्र दे सामने ओह् अच्छा नृत्य निं करी पाए। देवराज इंद्र ने एह्दे च अपना अपमान समझेआ ते क्रोधित होइयै उʼनेंगी श्राप देई ओड़ेआ कि "जाओ, तुस स्त्री पुरुष रूप च पिशाच बनी जाओ ते अपने कर्में दा फल भोगो।" इंद्र दा श्राप सुनियै दोनों बड़े दुखी होए और हिमाचल पर्वत पर पिशाच बनियै बड़ा दुखमय जीवन बितान लगी पे। इक दिन पिशाच ने अपनी स्त्री गी आखेआ कि "असें पिछले जन्म च पता निं किन्ने पाप कीते दे हे, जेह्ड़ी सानूं पिशाच योनि प्राप्त होई।" ते पिशाच योनि च उʼनें बड़ा समें व्यतीत कीता। ते फिर जिसलै माघ म्हीने दे शुक्ल पक्ष दी जया कास्ती आई ते संयोगवश उʼनें कुछ बी भोजन निं कीता ते फल फूल खाइयै गै दिन कट्टेआ। ते एह् पीपल दे वृक्ष दे थल्लै बेही गे। हिमाचल पर्वत पर बड़ी गै ठंड ही, जिदी बजह कन्नै उʼनेंगी रातीं नींदर बी निं आई और उंʼदा कास्ती दा बर्त होई गेआ। ते सवेरै उʼनेंगी पिशाच देह कोला छुटकारा मिलेआ ते ओह् पैह्लें आह्ला लेखा सुंदर अप्सरा और गंधर्व बनियै स्वर्गलोक च चली गे। ते देवते उंʼदे पर फुल्ल बरसांदे। ते उʼनें देवराज इंद्र गी प्रणाम कीता। ते देवराज इंद्र बड़ा र्हान होएआ कि "तुसें पिशाच योनि कोला छुटकारा किʼयां मिलेआ?" ते माल्यवान ने सनाया कि एह् सब किश जया कास्ती दे बर्त ते विष्णु भगवान दी कृपा कन्नै होएआ। फिर देवराज इंद्र आखदे, "थुआड़े पर विष्णु भगवान दी इन्नी कृपा ऐ, इस करियै तुस हून साढ़े बी बंदनीय ओ। और जाओ, तुस सुखपूर्वक स्वर्ग च बास करो।" कृष्ण भगवान आखदे, "हे युधिष्ठिर, जया कास्ती दे बर्त दे प्रभाव कन्नै समस्त कुयोनि कोला छुटकारा मिलदा।" ते भगवान आखदे, "जेह्ड़ा बी कोई एह् बर्त करदा ऐ, उसी तप यज्ञ आदि दा फल मिलदा ते ओह् 1000 वर्ष तक स्वर्ग लोक च बास करदा।" बोलो विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय।